Mach mich bloß net aufs Bild, ich sag das. Wieso? Was? Ich soll dich net mit aufs Bild mache? Awwer is dir das net e bissje peinlich jetzt? Doch, aber soll ich etwas sagen? Ich kann in die Zukunft sehen. Und? Morgen hab ich Diabetes. Christoph. Mir hän es geschafft. Mir hän es geschafft. Vier Tage durchgerockt. Vier Tage, vier Tage. Und wo sind wir am Schluss? Wie mir es prophezeit haben. Nee, nicht prophezeit, wie mir es uns gewünscht haben. Wir haben es uns gewünscht. Vielen Dank. Vielen, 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 vielen Dank. Liebe Familie Büch, vielen Dank. Also das hätte ich nicht geglaubt. Ein Traum ist wahr geworden. Einmal im McDonald's spiele und danach bestelle, was wir wollen. Das ist so geil. Aber so viel haben wir gar nicht gegessen. Nee, weil zum Schluss denkt man immer, nee, das kann man net wirklich machen. Aber eins haben wir uns noch gedacht. Wir haben uns überlegt, mit was das alles angefangen hat. Ne? Wir haben gedacht, so was Gutes haben wir schon lange nicht mehr gegessen. Wir müssen dringend noch was vor Eis essen. Oh. Heut sieht's aus wie Fischleich irgendwie ein bisschen. Aber es ist lecker. Und deswegen, liebe Leute, liebe Feinripp-Gemeinde, geht bitte nach Speyer in den McDonald's und bestellt euch den Feinripp Spezial mit Ananas. Guten Appetit. Good ever. Johannes, Paus bis gestern. Und gestern Abend haben wir uns dann wieder gesehen in Vorderweidenthal. In Vorderweidenthal, genau. Sehr gut. Das war bestimmt super. War super. Ich hoffe, dass da meine Stimme wieder gut war. Ich muss bloß Eis essen, wie der Doktor gesagt hat. Stimmt. Guten Appetit und immer gesund und schön ausschlafen. Gute Nacht. Gute Nacht. Vorderweidenthal. Die Technik hat leider ein bisschen Probleme gehabt. Es hat nämlich geregnet wie Sau. Die besten Feschte fangen so an. Wie? Dass es regnet, dass wenig Leute da sind. Und später bebt alles, die Zelte sind abgerissen und es sieht aus, als ob eine Bombe eingeschlagen hätte, weil Armageddon war. Ja, blöd. Ach, scheiße, ne? Ah, ja, heut ist der Armageddon, vergesse, ja. Weißt du, was ich mein? I know what you mean. Yeah. Ja. Ich fühl mich grad innerlich sette, you know. I know, I know. Because my mind setting, Ich weiß, du bist jetzt gewohnt, aber du hast grad Englisch geredet. Rührt daher, dass ich in der 80er viel in den USA gespielt habe. 80 von 100 Gigs hab ich in den USA getourt. Damals. Ja, damals mit dem Dieter Bohlen, ne? Dieter Bohlen, Wendehals. Gottlieb Fischer. Wendehals. Ah, das war, ja. Und die Fischer-Chöre in den USA. Das waren noch Zeiten. Das waren Zeiten, das war noch in der 80er, da war die Welt noch in Ordnung, ne? Ja. Da hat Leute wie du, haben noch in die Windel geschissen, haben noch keine Hoor am Sack gehabt, also muss ich schon aufpassen, ne? Und du hast schon Platin gemacht, ne? Ich glaub, du weißt nicht ganz, wer da gegenüber sitzt, gell, mein Freund, ne? Mir gegenüber? Wenn er so viel erlebt hat, ne, und so alt ist, dann ist das wahrscheinlich das letzte Rohr in seinem Leben, das noch schießt. Das schenk ich dir. Das war jetzt nicht so. Da komm ich jetzt aus dem Konzept. Was zum Abschluss, ja, Dorschtbier, Prost.